Не подшиты старенькие. Вежалунлӧн гажа настроение кӧдзыт мороз увья эз дзугсьы. Гажӧтчыны быдӧнныс пондӧтчисӧ ӧтӧрын пимиэзӧн йӧктӧмӧн да ны йылісь сьыланкыввез сьылӧмӧн. Этнокультурнӧй центрын жӧ гӧссезӧс видзчисис паськыт вежалунся программа. «Уральский валенок» вылын уджалісӧ уна мастер-классэз, кытӧн позис мастеритны тӧвся тема вылӧ аканнез, мӧдӧтчаннэз да горт подаӧс. Обматывать на липкую сторону наверх. И на эту липкую сторону потом приклеивайте вату. Ножки — палочки ватные, ну можно любой материал, можно спички сделать. И петіс учӧт барашек, мый интереснӧйӧн лоис учӧт челядь понда. Сійӧн Елена Андреевна дынісь нія эз и вешшывлӧ. Я мастерю барашка. Барашек получается веселый. Мастеритны именно годлісь символ — эта дзир мӧдӧдз повод. Медодззаӧн лоис сія, мый кӧза, баран — эта пода, кӧда сетӧ пимиэз керӧм понда вурун. Сійӧн этна геройезтӧг чулӧтны фестиваль некыдз эз туй. Мы решили сделать из ваты вот таких барашков. У вас вот как юрлинский народ, валенки любят носить? Очень любят носить. У нас зима бывает холодная, поэтому носить теплые вещи мы любим. Сідзжӧ «Уральский валенок» вылын локтіссез вермисӧ тӧдсасьны Сизимоккӧт — геройкӧт, кӧда олӧ этнокультурнӧй центрын челядь понда журналын. Мероприятие вылӧ почти быдӧнныс локтісӧ пимиэзӧн. Отир гажӧтчисӧ ордчӧн коллективвезкӧт. Пимиыт кыдз нинкӧм, йӧктыны сійӧ кӧмалӧмӧн кокнит и бур. Я ношу валенки с 2 лет, и мне очень нравятся валенки. Вся моя семья носит валенки, и я сегодня пришла в валенках. Они очень теплые и удобные, и в них можно гулять всегда. А кинлӧн шоныт кӧм эшӧ эз вӧв, небны сійӧ позис татӧн жӧ, фестивальлӧн прилавоккез вылын. Медпопулярнӧй кӧмкӧтӧн тӧн лоӧны небыт шоныт пимиэз. Вузалӧны нійӧ быдкодь кок вылӧ: эмӧсь и учӧтӧсь, и ыджытӧсь, а эшӧ декоративнӧйӧсь, позьӧ небны козин туйӧ. Дон ны вылӧ неӧткодь. Быд размерлӧн аслас цена: 1150 рубсянь 1075 рубӧдз. Но деньга отир эз жалейтӧ. Асланым мастеррезӧн катайтӧм пимиэз лыддьӧны буржыкӧн. Уральские мастера у нас есть. Валенки с Кудымкарского пимокатного цеха. Люди очень покупают, очень нравятся, потому что без валенок мы не обойдемся. Валенки всегда с детства нас грели и всю жизнь будут греть. Таво «Уральский валенок» чулӧтчис кватьӧтісь. Мунӧ сія пыр декабрь месяцӧ, сэк, кӧр тӧв локтӧ. Тӧвсянь эд и пими новйӧм пондӧтчӧ. Я думаю, что этот праздник вообще будет традиционным, потому что он проходит в рамках «59 фестивалей 59-го региона». Его поддерживает Пермский дом народного творчества, поэтому я думаю, что он будет жить еще долго-долго. Медрадӧсь эта вежалунлӧ кольччисӧ челядь, кӧдналӧ вӧлись небисӧ шоныт пимиэз. Нія ӧні вермасӧ кокнита котрасьны ӧтӧрын кӧдзыт мороза луннэзӧ. Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, «Вести», Кудымкар.